Asnuna wulman ad wulin ad mrḥba is-un g nacra s inɣmisn n wassa s tmaziɣt. Ansfal sg tmdint n Ddar Lbiḍa, g mi ittuga li sbda ij lmcruɛ nɣd lblanat lmuxṭaṭ n usgmi n tmdint ad, g maggan tinilat lblanat n usgmi ittucmn ddan ad ilin g lfayt n uɛddul n caygan n ibrdan nɣd ccabaka d uẓṭa n ibrdan g tmdint ad, ɣa izdin ingr n maggan n caygan n tnilat. Lblanat n usgmi ɣ mi idda ad yili waddur axatar xf usgmi n tdmsa d tudrt n imzdaɣ n tmnaṭ ad. Anḍfr ugar d rupuṛṭaj nɣd tqrir nɣd isujid Mimun Ṣṣufi. Tnmya d uɛdal n Ddar Lbiḍa, labudda ad ikk x ubrid n nnql ɣr daxl d iɣzdisa d uɛdal n ibriden d usirew n ccwarɛ imqqranen. Lmizaniyya n nnql d ibriden di 27 mlyar drhm, 16 mlyar drhm i 80 kilumitr n tramway, macina iggurn ɣr daxl i tmdint. Tnnid iɣ a nrni xmsa n ibriden n jdid, inni ɣa yarrun aṭas iɣzdisa n Ddar Lbiḍa d barra. Tuɣa ur tn-itiwḍ ṭṭubis la d ṭṭaksiyat. Qui vont desservir aussi bien le centre de la ville de Casablanca que la région de Casablanca. Ddar Lbiḍa lɛaṣima liqtiṣadiyya tiggura tɛaqb d ij n tmdint nniḍen, tiriw ɣr daxl d iɣzdisa-nns. Vers l'aéroport, donc, de Mohamed V. 10 mlyar drhm tuɣa n ibriden di lɛamala n Mdyuna d Nnwaṣr. Mani ɣa nrr ibriden x tlata ttawin trrand. Amcnaw abrid rraqm 335 itawin ɣr lmaṭar Muḥmmed Lxamis d ubrid issawaḍn jar Berrcid d Mdyuna. Lmcruɛ n uɛdal n Ddar Lbiḍa xsn zzis lms'ulin a t-rrn am tnddam timqqranin n ddunct ɣr illa ccan di liqtiṣad. Nsul d inɣmisn n tmazirt-nnex, iwca lwzir n uqwm d wasay d llugistik Sayd Ɛziz Rbaḥ asnaṭ n ssebt g liqlim n Lḥewz, li sbda i twuri g lmcruɛ nɣd amur amzgaru sg lmcruɛ n uɛddul n ubrid izdin ingr n Mṛṛakc d Warzazat, s umata g ubrid d-yusan xf raqm 9 izdin ingr n Mṛṛakc d Warzazat xf tmnaṭ n Ticka d Taddart tis snat nɣd raqm 2. Xf taɣzi n 13.5 kilumitr. Abrid ad idda ad ituqwm s tmitar n slamt g ibrdan s watig n 178 mlyun drhm. Nḍfar ugar d rupuṛṭaj nx d isujid Mimun Ṣufi tikklt yaḍnin. Deg idurar n Ticka, yuca lwzir n tejhiz d nnql d llugistik Ɛaziz Rbaḥ, yuca bettu n tehyi'a n ubrid raqm 9, wenni yessawaḍn jar Mṛṛakc d Warzazat. Aṭas imucan ɣa ɛdln, tuɣa wɛrn usin di lwsṭ n lejruf. هذا المشروع اللي هو من ورزازات إلى مراكش. Lmecṛuɛ waniti n ubrid jar Warzazat d Mṛṛakc, lmizaniyya-nnes a tawweḍ ɣer 2 melyar drhem. Anbda s imucan iweɛṛen, azin iḍaffarn i Lḥewz, azin iḍaffarn i Warzazat. Ca s imucan ad isnegg tlata n ibriden, mani ad ttctirn ikumya. اللي خلينا أولا واحد العدد ديال المقاطع اللي غنثلثوا فيها الطريق، غتكون يعني خط ثالث. Abrid ferqen-t x xemsa imucan ɛla ḥsab ṭṭabiɛa n tmurt d ucal-nnes. هاد الشطر اللي حنا في الصدد Azin uminuc abettu ad isnegg ij ubrid xas i ikumya di 13 kilumitr d uzin. Ad idḥa itawi tlata n ibriden. بشاحنات على طول 13 كيلومتر. Abrid ɣa itwaɛdlen jar Mṛṛakc d Warzazat ad ijj itett Lḥewz s imucan ɣer yilla ij n ccan deg iyyar n ssiyaḥa. Amec ɣa issenqes lweqt x waṭas n yinni ixeddmen deg uzzal jar Mṛṛakc d iɣezdisa n Lḥewz. Seg inɣmisn n tmazirt-nneɣ a nmuti ɣer inɣmisn n tmizar n berra, a nmuti ɣer lḥalt ulaynan g Surya, g mi sul zdin ikabarn n imezdaɣ, la rguln seg imenɣan ikkren g tmazirt-ad, la rguln ɣer lḥudud ingr n Surya d Turkya, s umata ḍart ma isrsin imsellḥen iḍfarn i jmaɛt igan xf ixf-nnes tanḍim n ddawla lislamya, ssasin afus xf caygan n temnaḍin. Deg temnaḍt yaḍnin, mmutin caygan imezdaɣ, ttursn wis yaḍnin g hejjamat iga lɛaskar n tmizar xf iḍɣarn g mi ckan mas deg-sen imsellḥen, jmaɛt igan xf ixf-nnes isem n tanḍim n ddawla lislamya, tusa-d deg temnaḍt tafasit n tmdint n Rriqa g uẓlmaḍ n Surya. Aya d-glan ṭṭirat lɛaskar n tmizar, hejjmt tadgwat n waṣnnaṭ, snat n tikkal xf ijj uḍɣar n jmaɛt n ddawla lislamya, yusa-d deg tmdint n Tel Abyad, iḍfarn i lmuḥafaḍa n Rriqa. Adɣar ad nnas g mi irwel caygan n imezdaɣ, ɛyin lḥudud ingr n Surya d Turkya. A nmuti ɣ tmazirt n Lyaman g mi sul umsxla axatar ikr ingr n imslḥn n jmaɛt lḥutiyin d lɛskr n tnbaḍt g tmnaḍin yaḍnin, aya dg luqt g mi tsutr tmazirt n Mirikan g lɛlm nɣd lbayan ad tssufɣ lwizara n syasa n brra, tsutr sg lḥutiyin ad sbddin imenɣan, xdmn s una didan g umsasa itn izdin aḥmad fukan tamukrist n srt itillan ingrasn, g ɛyibn xf lḥutiyin s mas la tgin imenɣan ad dawnul aḥmad amẓn tanbaḍt. Ɛyibn ur qbil lḥutiyin innan masran s slaḥ d ljhd xf utɛdda n tg tnbaḍt Lyaman xf wis itgin lmuḍahrat ur qbil cigan lumur g tnbaḍt. Sg inɣmisn lmjriyat n ṭbiɛt a nmuti ɣ tmazirt Lyaban, 30 n umzduɣ ag tturstn g ubuqi iga ij n ɛari mi illa jaj nns, llan jaj nns isfḍawn, ɛari ad ittuḥasb d ɛari wis sin g mi illa lmɛdn itḍiqisn s ifṭiwjn. Adɣar g mi illa n ad yusan g tmnaḍt n Munti Untaki. Tanbaḍt n tnila tnna mas 10 d imzdaɣ sul allu g lḥalt lmxidr s ssabab n waggu d uḍiqs iga lmɛdn n ɛari ad. Ccar d imzdaɣ sul allu li ḍhir is mmutin mad sul ddrn ixd llan g uḍɣar g mi ifsi lmɛdn. Tikklt tamzgarut g mi tbuqi lmɛdn sg ɛari ad g usggas n 1979 g mi d-igra ugar n 200 alf ṭṭun sg ugidu d trsiwat n ifṭiwjn. Ad nɛayd ɣr tmazirt nx asnaṭ igan ass n sxuṣan tmizar n umaḍal i tmarrayt. Tamdint n Agadir txtar lmndubiya n tmarrayt ad tsmɣr s wis ixddmn s umata wis itrḥabn g tmnaḍt n marrat itrḥabn s imarrayn ad itddun lṭarn g isafrawn n ṭṭyarat n tmdint n Agadir. Aya daɣ nḍfar d rupurtaj nx d isujid Muḥmd Munaji. Unsri yuzawz lmasira Ugadir sɣrastad asg issbrk d imswurin yusayis n tmarrayt i imarrayn irumiyin d idduckanin ɣ ussanad s tmazirt n msggarad iwid f isẓẓuẓn fad ad tsagunfu ddur mqqurn illan dar imswurin d uddin s usbrk. Tmarrayt lli igan yinyan ɣ wallan n tdamsa n tsga Sus Massa Dṛɛa d Lmɣrib s tɛuman d Ugadir mi iga uzzawgzn za taggurt mqqurn zɣ ad kcmn imarrayn. Imusut n tfugla ad iɛuman uzzawgzad idga mafuzn zwas amaḍlan n tmarrayt d uzzawgz yugadin lmasira ar isbrrak ku igat usgwas d mya millalaf imallayn ibraniyin ɣ gan wid lli idduckanin zɣ tmazart n Fransa. On vient de Nantes, en Bretagne, France. On est très content de venir à Agadir. Bien content de venir au Maroc, toujours très bien accueilli. Ɣ usgwasad nusg tmarrayt x Sus Massa Dṛɛa lli igan tad akkw izwarn ɣ tsgwin lli tqṣadn imarrayn xzi usgwas. 10 n tɛawniyat gmi isgman tizizwa gmi xeddmen watin 4700 n ufellaḥ ag munn ddaw n ufrag n ij wammas ixeddmen s lqwam amaynu iɛeddil tammnt g tasga n Tadla Azilal. Lqwam amaynu n iftken tiwra dat n wis izenzan tizizwa l sufuɣen tammen ziksn ddan ad zenzil lɣelt nsn g ma igan laswaq lajaj n tmazirt wala brra nsayid ɣ nfar d ruportaj nɣ sujid Fatima Busbri. Sfaydn kullu middn nna munnin i tamunt n tɛawniyat n ussimin n zizwa d yusan i tmnaḍt n Tadla Azilal zggus n ci n wammas n ttmin n tamamt n tmnaḍt-ad s twizi d tmawast n tfellaḥt afad ittussilis lmntuj n tamamt. Ammas ad nqumn s kuci iskin ḥma ad sfaydn tɛawniyat tgri n uɛad n lintaj am kuci tmnaḍin n tmazirt. الفلاحون المستهدفون في هذا المشروع هم Imkrazn lli llan ɣ uṣnfar-ad gan 4700 n usgmi n tizwa. S watig n 47000 xalya. Aṣnfar-ad ilkm 7,7 n mlyun n dderham. الحمد لله، هذا المشروع دعمتنا، دعمه وزارة الفلاحة بمبالغ مالية مهمة. بنانا المركز، مركز تثمين العسل، مركب العسل مجهز بآلات بالمختبر. Tamunt n tɛawniyat n usimin n zizwa n tmnaḍt n Tadla Azilal tammu y ciyya n yisrasen s lanwaɛ n tamamt nna da tgga zisn win zukkum axf tumẓ mi twina lmuqrrar n usisin s lbayan ljuɣrafi lmeḥmi n tmnaḍt n Tadla Azilal. Nawid lmentujat-nneɣ ad asent nga lichar. Lḥemdullah, lmentuj-nneɣ ittuḍal mezyan, tella ljewda. Ɣur-neɣ 10 n nnwaɛ n tamamt. Ɣur-neɣ lmentujat aḍnin, wa n lpropoli, wa n la gelée royale. Dayt tɣima ɣ-isras n-addura xatar itfellaḥt n umyawaz tgin ciyya n-tmsmunin d-taɛawniyat. Itxdas n-tanf n-tiflwin n-menzi u-tmsliɛt-nsen ar-tammun g-isras n-tmazrt nɣ-tmizar n-berra myussan d-middan ḍnin sfaydn zi tirmitin n-taɛawniyat ḍnin. Aḥmed itwzid ɣer dat s-lɣelt nɣd-lḥreft n-usufɣ n-waman n-ijdigen nɣd-mawrḍ. Asmi tettwassen temnaḍt n-Tinɣir s-umata g-temnaḍt n-Qlɛt Maguna. Asgwas-ad tettug ict n-taɛawniya n-ifellaḥen seg-mi iddan ad-ssufuɣen deg-s ifellaḥen mawrḍ mi igan ism Ɛuṭur Ljanub nɣd-mawrḍ n-tazga tafasit n-tmazirt. Tasurift iddan ad-infeɛ caygan ifellaḥen g-temnaḍt-ad. Iḍaɣ n-tfara d-ruportaj nɣd-isujid Muḥemmed Lɛebbasi. Muḥemmed Busuḥ ijj g-60 umekraz yamun g-tmawazt n-uyeffas. Tamawazt-ad tnurzem asggas-ad s-lmsibt n-lmḍla n-Lmeɣrib azgza. Tamyawazt-ad gant afad xedmen tyafut-nsen seg-iɛǧiben g-ḍḍuruf ɣudanin d-watig iẓiln. Ntkerfas bzzaf i-lurd, i-l-atmina d-lmentuj n-lurd luqnna yadrik mulli ma itsukkit. Cwiya tḥawaln ifellaḥen alli ksen mɛda ttɛawuniya lḥamdullah. Bac ad-ḥawlna tfukkn iɣfawn-nsen. Ḍik ad-ntmenna tigun ad-aɣ-tɛawn yasmitu g-lmentuj ad-iddu l-guddam. Acku ifellaḥen ḥtaǧen bzzaf s-asmitu s-liɛanat isggwin dɣatin. Ma iga liɛanat-nsen? Zund asmitu lurd ad-ittaḥtafḍ mzyan. Zund aman acku ad-dd-iɣkan kuni ma igan akk bzzaf n-lurd wahwa aman. Ttɛawniyat xdda d-afad ad-tasi lurd saflla ad-as-tigan utig axatar. Yaɛni annahu ikkatten ɣir lḥudud d-at-ssitin mtn i-igran d-ɣir tfkar mtn. Ad-tdiɣ gnnit kamentuj raisi. Wannaɣ ar tfkar mtn ḍik ad-tskirn i-tsnt-yerziwin ɣir lurd xas. Tayafut n-waman n-ijeddigen d-ma izzik s-itugan la tubddu seg usma g-ssawaḍ umekraz tayafut-nnes ɣer tmyawazt. G-tneggarut-ad la stayen ijeddigen ar zerrin wi-sferrinin ɣer tansa uẓẓem s-lmwaken d-iɛṣriyin. Firu-yad la iteddu ɣer tansa uɛemmer g-lbeṭṭat afad iddu ɣer mani g innuz. Zwur ad-aɣ-d-ikmen waman n-lurd i-qeṭṭara. Ar tntka g lxzzanat. Lxzzanat ar tntawin s-lmakina-nna n-tɛemmar lqraɛi. Waxxa ṭwwrn ifellaḥen takrza-nsen munn g-tmyawazin afad ssurfen tificay asn-itḥaṭar. Sul la cckkun sg-tugt n-tmukras zzik-s n-imaggantin uzznzn ɣ-dagadaz uzzik-s n-imaggantin unzwi.